Виль годӧ Госдума сувтӧтіс крепыт юаннэз, табак да бензин вылӧ акциззэз. Сідз кыдз содіс налог, чожа пондас содны и эна продукттэз вылӧ дон. Мый думайтӧны эта сьӧрті отир, пондыліс тӧдны менам коллега Надежда Кривощёкова. Как-то не считал даже. А, бензин. Тысячи две, наверное, как минимум. Торйӧтчӧ съёмочнӧй группакӧт автоводитель Сергей. Сія, мый налог бензин вылӧ виль годӧ содіс, Сергейӧс эз повзьӧт. Кыдз шуӧ зонка, эм аслат машина, да эшӧ не буржык. Просто я не местный. Надо далеко ехать и приехать рано сюда. На автобусе не успеваем. И сія не ӧтнас, кин нельки тӧвся кадӧ мороззэзӧ заводитӧ ассис машинасӧ. Кудымкар абу ыджыт кар. Этасянь эшӧ кокнитжык адззыны, мый машинаэс годісь годӧ лоӧны эшӧ унажык. Этӧ подтверждайтӧ и ГАИ-лӧн статистика. Вот на 1 января 2014 года у нас зарегистрировано 20281 единица транспортных средств на территории трёх муниципалитетов. Город, район, Юсьвинский район. В 2010 году, просто как мы взяли за основу такой 10-й год, то есть это 3 года назад, было 16942. Кыдз содтӧ Анатолий Адушкин, этна цифраэс мыччалӧны дзир нійӧ машинаэсӧ, кӧдна сулалӧны учёт вылын. А сэтчӧ озӧ пырӧ тракторрез, прицеппез, мотоцикллэз. Сійӧ, мый отир эшӧ унажык пондісӧ босьтны автомашинаэз, висьталӧны и автосалонын. Ну, если смотреть за прошедший 13-й год, в среднем в месяц где-то 20-25 автомобилей было продано у нас здесь, в нашем салоне. Содас ли цена бензин вылӧ, ӧні баитны эшӧ одз. Лукойл нефтепродуктлӧн специалисттэз этшӧм информациясӧ эзӧ сетӧ. А вот водитель Сергей оз мӧд сувтӧтны ассис машинасӧ и ветлыны общественнӧй транспорт вылын, даже если ценаыс бензин вылӧ всё же содас. Кыдз позьӧ адззыны, то отир кыдз ветлісӧ машинаэзӧн, сідз и ветлӧны. И эталӧ учӧт пример — асывся да рытся кузь пробкаэз. Надежда Кривощёкова, Денис Дульцев, Вести Кудымкар.